Joto no sarui kaham, bari bari khe aini kha kaham yaphai ou. Tini 27 tarik 2 mas 2023, boro wo chung keha press meet ma khemo uddesho khe Bidhan Sabha nirbachon 60 nombor Kanchanpur ni ong ye Dergang haphaih yo Bru Chudri mthoh ebong chini sahka songothon khe Bru Songrongma mthoh. Chini bo Dergang haphaih yo 19 tomo jonojati kaham khe santi sompriti tonglaima no panda wo keha press meet. Bo press meet wo chung joto Dergang haphaih ni ong ye aini yaksung rao ebong chief organizing mani mthoh ong ye president, vice president, akhe tre tre ro para chudri maising nai rao no aini bari bari khe khakchangma kha kaham yaphai ye. Bises khe nai di takhu rao, chung rajtontro no buphai ye gonotontro chole thanngmo tini bai khe 13 tomo Bidhan Sabha nirbachon. Bosi le tuke ni thanng khe, bosi ba porpor, bosi ba porpor se chini iko Bidhan Sabha to ong ba hing khe, bosi kurtham ni sahka ong ha. Bo lai thani man jora wo chung suk duk khe ye, bo te 12 tomo Bidhan Sabha nirbachon no nuh ou, khe taklai bai khe 13 tomo ong bo ye, bo 13 tomo wo khe chini Phalgun bai Choitro satung tungdei khe ye chini elaka wo tung ye khna mi ebong nuh mi. Chung keha Bru Chudri mthoh ong ye chini jati no, chini dopha no, chini Tripurasa no, je rokom chung lai thanngnaima Bidhan Sabha nirbachon wo prochar khelai phuh pho chung joto 19 tomo jonojati thansa se ma hinglai ou. Khe boro wo taula mangnoi tamlai tongba, je maha le chemnai, je maha le painai. Abo pai chem ong thing yo chung thansa ni khaphang wo maya toinglai ye, bongso kul se, jati kul se hing ye, chem tongnaiha no pho, ar khe ye chung naisuh dumsuh khe ye hala chila khe ma kroi. Painaiha pho, ang pho omor ayu mai ye paija mi, abo hing ye bini pho khaphang wo kha ka tongma kroi. Tre bosi ba khe uchih Bidhan Sabha le phaiphi nai sei. Chung uaingsa kau bai theha samo tong ou. Nijer bala le to jogoter bala. Nung kaham khe ye dopha no, jati no krokhroh ye, bakhroh ye toimai khe, nini pisono no joto no thanngpai nai. Khe nung se 2023 sal wo Bidhan Sabha nirbachon ni phola phol no khna ye, ami tau sa soihphai phuh wo tauma agare dei khe ongsao tong khe ni loge wo spo thanai ba. Chung bo party painai, bo party chemnai chung kau sa ya. Chung kuno side bike ni kau ya. Chung keha Dergang haphaih ni ong ye somaj odhipoti ni isabi yo, joto no khunju kchal wo tongnai rao no pho chung khnari ye sam se. Montri kulob le janjani tomarma no, lomarma no tui ye chung bazar boi, bazar boi, potho soba de hi, misil de hi, onglai phuh pho. Janjani party no kullai pai khe, chas tolo malai khe, mkung búthe lai se, chubai bú lai se, nouh wo thannglai ou. Abo ni loge wo chini yo khe onek jon lai thanngnaima rao pho nuh mi. Dopha ni ong ye, ekkebare si ya, chuh ya, rung ya khe onaima. Chini to mchoi mchu sang chini yo, abo dei ma riti niti tong ou khe ong ba ye, mokabila no ma sa nai. Barwa nang thing de ong ha. Eko, klapa malai thing de ong ha. Khaha khanoi nunglai khe, abo asta para ni chuh ya khe ona se koktol sa nai, bahlai nai, dugu mai phinai le sbo, abo si ya ha rung ya ha se bai nai. Ma chá phin le, abo sinaiha rungnaiha se chá thanng nai. Himba takhu rao, chini jemon doro keha udahoron, chini Tripura Motha pho ong thou, chini BJP pho ong thou, chini CPM Congress pho ong thou, being le chung bono pai thou, bono chem thou pho hing ya, brao le pai thanng khe je songha to painai, songba songchi khe to paimai ya. Klang noi ni bsing yo se keha chemnai keha painai le koi, jite hare. Himba abo din ma kaukma rao no chung tuilai ye, salai ye, houhsing mai kthung khalai ye, bari khe lachima songsa onglai ye kamai ya. Ang pai mi kau wo, keha udahoron kau se. Chemnaiha no se jodi yo naisuh dumsuh khe nai khe bung pho are ya khou, phrah phrih ongsa na nai khe, Kaubru kau bai samo tong ou, saohka te bamsa khuisu, saoh pho houh dukdu. Abo painaiha pho, buskang bosibama ni nirbachon wo dol tui ye thanng nai nang ou, dol no control khe la nai nang ou, ong tong khe, khu bachru yak bachru khe ye tonglai khe se hamnai hing ye, pai thanngnai rao ni sahka wo pho bari bari khe kha kaham yaphaih ye, ebong khlumung ri ye, khakchangmo sengchu bai bu ye, hanao phai yo no khebu, khakchangmo ni asirbad ri ye tonglai mai thou, bono makchah ou. Pai thanngnai rao ni baoh panda wo, khe chem thanngnai rao ni baoh panda wo le tai phang sa ha. Omor ayu wo chem phai mi ya, pai chem jite hare chung taoh wo bai khe rajtontro buphai ye gonotontro chole phaimo 13 tomo Bidhan Sabha nirbachon ong ha. Wahabu painai, wahabu chemnai, abo no chung khathanglai ye, uanalai ye, khakuilai ye tongma kroi. Chung kaham ma khe se dopha, jati, non-tribal joto bajar thanng ha, para khong ha, ekhe tma hing nai, keha udahoron, mma maha ni bsa se, sinaiha tong ou, siyaha tong ou, tauma maha ni bsa se kchaoh tong ou, ksom tong ou. Chung 19 tomo jonojati rao wo dergang haphaih yo ong ye, jate rokom political pho tanglai ou, abo no chung jasai khelai ye, katilam baralai ye, houhbalam baralai ye tong ya ma dei khe, kaham ma khe khu bachru yak bachru khe no tongma nung hing ye chem thanngnai rao no pho uchih uana mi himba thuhma mala dei khe kengga ye tongman ya. Khabah chanaiha pho, khabah cha mi himba kati a dei khe baihsa tongman kau ya. Chung joto jati se, joto dopha se, chung Bru jati hing ye ma le halao hathu salai khe, mma ni rembroi, mpha ni rembroi salai thanng khe, keha pho being hingma kroi ro dergang lungga wo. Himba ye, je khna tongnai takhu rao pho, para boi ni aini songgothon wo hing tongnai, tang tongnai, para boi ni chudri rao no bari bari khe ye kha kaham yaphaih ou, janja ni para wo, janja ni romchroh ye, krokhroh ye, khu bachru yak bachru khe ye, klau no sahso ye bara no maichu ye tongmo panda wo, daito maimo dei para chudri no janja ni para wo bujai ye, sujai ye, toimai nung hing ye brao no pho no bari bari khe ang kha kaham yaphaih ou. Ebong aini takhu bukcho, mma ni bukcho, pha ni bukcho, aini houhgra rao no khe bari bari khe ang khakchangmo ni khlumung yaphaih ou. Aini saohbaha rao no khebu khakchang sao ye ang chubai bu ou. Aini slái chaha rao hanao phai yo no khebu kaham ma khe tonglai mai thou, kaham ma khe chálai mai thou, Bru dopha, chung kau thanng ha, lam thanng ha khe tonglai mai thou hing ye kau kchah ye, aini kau ro no pai ri ha, joto no khakchang ha, joto no khlum kha.